तो बहुत दुखी हो। चलो, मैं भी अभी तुम्हारे साथ चलती हूँ। दुखी हो, चलो, मैं भी अभी तुम्हारे साथ चलती हूँ। ना, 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 मेरी गैल मत चले, मेरी सुसरी को शक पड़ जागा। बड़ी चालू लुगाई है, 1 घंटे पीछे आइए। ठीक है, ठीक है, मैं बाद में आ जाऊंगी। ए, आ जाइए, कदी पैसे लेके भूल जा। अरे बी, ऐसे कैसे भूल जाऊंगी? खुदा को जान देनी है। ए, दिए तो किसी को भी, पर भूल मत जाइए, आ जाइए जरूर। अय है क्या बी? अय है बी रामभतेरी? ए हूंगी, आजा भीतर को आजा। आजा बीबी कश्मीरी, आजा ले बैठ पीढ़े पै। अय बहू कहाँ है? अय बहू कैसे पड़ी है अंदर को? माँ जी, सलाम करूं। अय सलाम क्यों करे? काम कर, चाय बना के लेके आ जरा जल्दी से। पर माँ जी, मेरे पे तो। ए के बताऊं बेबे कश्मीरी, म्हारी बहू की तबीयत खराब है। ए दिखा ले बहू, अपना पेट दिखा ले इसे कश्मीरी को, यो आई है। ओहो, इसमें भी बुढ़िया की कोई चाल है। ठीक है, देख देवेगी, भेज दे भीतर ने। हाँ बहू, लेट सीधी होके। ले, लेटगी। ए, पैर सीधे कर, पैर मोड़ के लेटी हुई है। पैर तो सीधे कर, पेट देखूंगी तेरा। पैर थोड़ा। ए, कहाँ हाथ ला री है? ए, पेट देख रही हूँ। हाँ, तेरे पेट में तो रसोली है। के कहा, रसोली है? अर कल तो मैं डॉक्टर के गई थी, अल्ट्रासाउंड कराया था मैंने, वो तो न्यू कह री थी तेरे पेट में छोरा है, अर न्यू कह री है कि रसोली है। सच सच बता दे, तुझे किसने सिखाया? तुझे पता है मेरा बापू थानेदार है, जेल करवा दूंगी तेरी। अरे बेटे, अरे इसमें मेरी तो कोई गलती ना। देख बेटे, तेरी सास ने मुझे लालच दिया था, 500 का नोट दिया था और मैं भी उसके बहकावे में आ गई। देख बहू, मुझे तो तू माफ कर दे। निकाल फटाफट 500 का नोट, दे जल्दी। ए ले, ए ले, मुझे क्या करना, ले तू रख ले भैया। और चुपके अपने घरों चली जा, नी बुढ़िया तेरा टेंटवा दबा दूंगी अभी। ए बताती तो जा न्याण, ए ठहरिए तो सही। अरे, मुझे टाइम नहीं है, फिर बताऊंगी तुझे। ए, लेगी मेरी सुसरी फ्री के पैसे। अच्छा, मेरी सौक, मैं बताऊंगी तने। मेरी बंस बेल मिटाणा चाहवे, सारी बतागी मने यो दाई। हाँ, के सिखाया तने उस दाई कू? ए मैं के बताती, ये तो मेरी सुसरी मेरा ही फजीता करवागी। ए मैं क्यूँ सिखाती उसे? मका तेरे घाघरे ने पाड़ दूंगी, बुढ़ी भैंस। ए क्यूँ पाड़ देवेगी तू मेरे घाघरे को? सांच को कहे आँच है, आ जा, ले तेरे पिछोंडे पे बेलन मारूंगी अभी दबा के। अच्छा, ठीक है, मार बेलन, ला री बंदूक काढ़ के। अरे अरे, देखियो मेरी सुसरी के चाले पाड़ रही है लंका। अरे मका फेर बजा दिया के युद्ध का डंका, हराम खाणी। ए बेटी, तू जो मंदारी की ढाल अपनी बंदूक की नोक पे इस बुढ़िया को नचा रही है, हमें जल के मरने का ड्रामा दिखा रही है। आखिर तू चाह के रही है, कम से कम हमें कुछ बता तो दे एक बर। मैं क्या चाह रही हूँ? मैं चाह रही हूँ अपने पिताजी के मकान के कागज, जो तम मेरे बापू से लाए थे दहेज में मांग के। अरे कागज तो तू म्हारे मकान के भी ले ले, पर लाडो हमें माफ कर दे। हमने ब्याह इस मारो कोई ना करा था, अक म्हारी कुत्ता खचेड़ होती फिरे या मोहल्लों में। पर यू बात तो तमी तो कह रहे हो, यू बुढ़िया तो कुछ ना बोल रही। ए मैं के बोलूं, जब तू बंदूक तान लेवे है गैल, ना तो मैं के सब ते हारूं, मैं के अपनी छाती पे धर के ले जाऊंगी कागजों ने, चिता तो फेर भी लकड़ियों में ही जलेगी। और दिखे बहू, हमें तू माफ कर, और यू नंगा नचाणा छोड़ दे, म्हारे बस की बात यू सहनी है कोन्या। और ये ले अपने कागज। माफी तो तुम्हें मेरे माँ बाप से मांगनी पड़ेगी। समधी जी, राम राम। राम राम जी, राम राम। समधन जी, राम राम। राम राम जी, राम राम, आओ बैठो। बस समधी जी, थारी तो उम्र बहुत ज्यादा है जी। क्यों? हम तो तुम्हें याद कर रहे थे जी। अच्छा, बेटी गुड़िया तो ठीक है? पिताजी, मैं तो मैं, मेरे ससुराल वाले भी ठीक हो गए आज। अच्छा, कैसे? हाँ, यो लो घर के कागज हैं। समधी साहब, ये तो लो अपने घर के कागज, और जो जुर्माना हमारे पे करना चाहते हो जी, उसे बता दो। भला समधी जी, यू के बात कह रहे हो तुम? बेटी के घर का तो हम पानी भी नहीं पी सकते और तुम कर रहे हो जुर्माने की बात। दिखे, म्हारी तो थारी बेटी ने आँख खोल दी समधी जी। कैसे? हम तो दहेज की धुन में अंधे हो गए थे, हमें तो तम माफ कर दो जी। देखो जी, माफ तो करेगा भगवान सबै, हमें तो खुशी इस बात की है कि तुम सुधर बहुत तावली गे। बस जी समधी जी, सुधरते तो हम कोई ना, पर थारी बेटी ने बंदूक की नाल पे सुधार दिए हम। बड़ा कमाल दिखाया थारी छोरी ने बंदूक का। अब बेटी, दिखे एक काम कर, अनजाने में तेरे मुंह से भी कोई गलत बात लिकड़ी होगी इनके लिए, अपने सास ससुर ते माफी मांग। पिताजी और माँ जी, मुझे माफ कर दो, मैं भी बस थारे से यू ही चाहूँ थी, बाकी मेरा भी माता पिता के समान ही हुए। ए बेटी, माफ तो तन्ने हम कर दिया, यू ही भतेरा है। ना तो मैं तो न्यू मानने करूँ थी कि यू बहू मुझे मार के ही छोड़ देगी। अर समधी जी, दिखे, एक बात और है, अगर इस ढाल के सास ससुर जमाने में रहवेंगे दहेज मांगने वाले, तो जैसे हमारी छोरी बंदूक लेके दहेज में आई, इस बात से भी प्रेरणा ल्यो। आगे सबकी छोरी कोई कट्टा, कोई बंदूक, कोई पिस्टल, कोई गोले लेके आया करेगी दहेजां में। बस समधी जी, कह तो तुम सही रहे हो बिल्कुल बात यू। और मैं तो न्यू कहूँ, जितने भी यहाँ सुनने वाले आ रहे हैं, या समाज में जितने भी सुनने वाले हैं, मेरी बात पे अगर गौर करें, दहेज का जो लालच फैल रहा ना दुनिया में, बात के इस ते बचो। तो मैं एक काम की बात समझा के जा रहा हूँ जाता जाता।